Hi, moi laga family members, apna sob bi bhal ke thakibo koina moi bisas ase. To aji to moi ekta video loi kena ahi ase. Moikhan laga busti, etu Changnyu busti ase. Mon district under laga ase. To moikhan busti ke etu mithun, moikhan nya koi, etu bishi bhag ena muri jaise. Etu nimite apnan laga etu government side laga etu ekta modot lagi etu para video bonai thaki, etu poila bi ekta video upload kurishe. To mithun laga dam to moikhan sob bi jane, bishi mange poisa bi. To moikhan Nagaland te bi etu mithun bishi famous ase. Nagaland tu nohoi kena sob para etu mithun te bishi bhal pai aru bishi dam bi dam ase, enika pari thaki. To aji moikhan laga, moikhan khol laga, moikhan pa pari thaka etu mithun muri jai kena moikhan sob ena mon dukh te ase. Etu government side te bi khali moi ke nohoi kena moikhan busti ke aro modot kuri dibi koina moi etu request kuri ase. To sai thakibi, kineka la muri jaise, aro kineka muri jaise, kineka paise, etu moikhan sai lobo. To jinda te kina thakise, aro muri ja piche te kineka ase, etu moikhan sai lobo. Sob buji kena paise, hoile bi etu sai kena apna khan bi moike support kuri dibi koina moi etu request kuri ase. Mithun tu eneka thakise. Etu khan ase. Ena thaka laga muri ja ase. To baba khan para etu mithun ke mati kena etu nimok khan khelabo. Sabi, mithun iman bhal ase. Sundur bi bishi sundur ase mithun tu. Sabi. Etu ama ase. Etu bacha ase. Khali ekta duita thaka nohoi, bishi ase moikhan busti ke. Hoile bi bishi bhag ena muri jaise de. Etu karone moikhan busti ke muri ja khan bishi loss te ase. Etu nimite government side para moikhan busti ke modot kuri dibi. Kile koile tu etu mithun tu eni misi misa la nohoi. Apna sob etu family members khan aru government side para bi sob jani kena ase. Bishi famous ase. Sabi. Eneka ase de. Tahan khai ase. Dam bi bishi dam ase. Etu opor te eneka muri ja para tu moikhan bishi mon dukh te ase. Etu khan bacha khan ase de. Ekdam sundur sundur khan ase. Public khan laga poisa te etu ase. Kheti kurile bi dhan eman napai. Etu opor te mithun thaka aru moh thaka, kauri thaka, enika muri ja para tu public khan bishi mon dukh te ase. Joa saal muri ja khan ke, first te muri ja khan ke tu paise koise poisa. Second te moikhan busti laga etu muri ja khan ke kitab dia la tu etia tak pa nai. Hoile etu bi pabo nimite apna khan bi modot kuri dibi. Aru etia ekta duita muri jai le bi kile koile toh bishi loss ase public khan toh. Toh mithun ekta muri ja toh Nagaland sob laga muri ja nishina bhabna kuri, kile koile toh moikhan sob para toh famous ase, bishi famous ase mithun toh. Misi misa la nohoi. Etu nimite moi government side te bi etu moikhan busti ke modot kuri dibi, aru kiman busti khan para pari kena ase, etu khan ke modot kuri dibi koina moi etu apna sob ke moi la side para request kuri ase. Enika thaka laga muri ja ase, etia sai lobi. Etu ase muri ja toh. Etu mithun enika muri jai kena bishi biya para khundai kena etu manu bi ahibo napari kena enika paise koise. Mithun toh ajikali toh enika muri le bi phat phat buji jai na. Toh sabi, joa saal moi para video dhala la bi etu kina kobo, hati hati paise. Toh etu nimite moikhan busti ke ena modot kuri dibi koina moi etu request kuri ase. Sabi, ekdom mon dukh te ase. Iman tak dangor hoi kena muri jai kena pa la toh bishi mon bekhai. Toh etu nimite morom para toh modot kuri dibi koina moi etu request kuri ase.